Labban dēinan, stwen garrju ast drawē, en drawei ast ainunts. Prusnan mes ni widāimai, kas sta mazīlai būtwei. Arwiskai mes asmai prei azzaran, wot stwen ast azzaran, a stwen ast pergims, ainuntkawīds mitolōgisks pergims. Biskin dirēimai, kas ast stawīds, migā. Ni ast gīws pergims. Teinū dirēimai dabber. Stwi dabber ast pergims. Ni, sta ni ast. Laūma. As turri prasīsenjan. Pergims turri prasīsenjan labban. Ka zentli druwītwei? Druwītwei būtwei en drawei. As tēt mēri, jā? Druwītwei būtwei en drawei. Anga tū druwēi, kāi tū assei en drawei? Sta ast retōrisks prasīsenis anga demagōgisks. Wa, nu labban. Tū mazzi izēitwei? Ni izēit. O, lēzja. Wa, waidinnuns si. Dirēimai, kāigi arwiskai perwaidin. O. Nu, mes asmai en Luku, be sta ast Lukas azzaran. Garrin. Stwi en Sūdawai, mes asmai, ast en sirdu, en centru ast stas pōliskas kunnegs Tlākis, stwi papeisātan, kāi sta ast Tlākis pirmasis. Be sta ast Sūdawa, sta ast Luks, be Lukas azzaran. Stwen Luku ast padwaris, be aīna iz galwas gatlins mazzi būtwei. En likkutasmu mēstu ni ast tūlan zmānes, mazīngi pakīwingiskai nikautwei, adder arwiskai ast tūlan automōbilai, kas paggan tēt ast.